Zan kasana ye haibo scholarship se, pipadbo-e. Apiu zan sai late Namrang mai. Dekamjiu i pazan gasu pipad chiujiu palam paina dinkhai-e. Apiu haise nabo tingga, adi mijiu, school ki tad mijiu, kheng matingga, apao, apiu du pon apiu se, school ki khat khat tanmai. Sibo wan ga education tu sai kam ke dung su ta khai kalam dung, chaky ga changam kam rong dung ga excuse thiubo chiujiu ni dung ni bo. Sibo tingga, that was way back in 1940s. 40s tingga. Apiu niu school ki tad khaine chiujiu tad rong tad khai gasu, apiu du tadi tingga le chiu. I tad tingga le si di khai. Chiudi school ki tad mijiu, apao kheng tingma chiujiu daiga mahinjiu ABC pa kati. ABC kati katilujiu schooling haijiu school kiga formal education lo wasi pa tad khai makge. Chiudi ABC kati katilujiu later on, pagu college ni dung sai kariu na dung do, pa ABC kati khailane. Chiujiu paniu kati khaibo, kasai kariu ne, formal school tad lakjiu, aram gu pastor kam kum khai. Chiujiu panah dali do, pa kati khai mijiu, kati dung lakjiu, apao sui makjiu ta mide, panah dung ga, matric pass kam khaine chiujiu, palung chun chade chiu pa dine. Aliu tingga nam ga matric pass thiubo chiusira, aliu leng ga kadi paliu ni bamlu-e. Chiujiu, sichiujiu struggle thiu thiujiu, school ki ni nijiu, kadi tingga school ki tao makjiu ta mide, pazan gasu pass tad mi bamdi para, 2018 ga tad mide, chiujiu bam tadi, pazan gasuna, namdung competitive exam lo koilaga, kadi ga leng, haijiura, kasenbo ga chiujiu paleng paleng, karam tu bam leng, wan tadi pazan gasu pikhaine chiujiu, pikhaibo scholarship de chiujiu, pikhai. Thank you. All the aspirants who are willing to take this opportunity, thainai chawan gasu application hai open thiukhai mide, scheme launch khai mibo saisuiya. And then the formal aliu gu letter se thainai chawan pami sune. Sijiu mathiu apply thiukhailo, wang lu mak bam tadi, katingmai khatdi paliu kikhun mai mathiu haibo ladkeng se pass on thiukhai khelo. And then aliu Liangmai hai Hindi sijiu miganiu English medium ga kamne chiu rang bamme siganiu. Just one batch is there in KD campus for English. So, aliu sibo tu apply thiune. Chalungsajiu mathiu apply thiukhai khelo. Thank you.